Takam rakamam kumrik sudung appíng kayanam Cycle Rider. So, Hrisik se jeni. So, a:mém gadnangkubo. Sémpé a:m gadnamém kapa tokona mane ngo Sodiya do:lu ta ma, Pangkang kujon niki joa bosor ngolu cycle lo:mla gírak do:lo, Sodiya tok mímbír kéríde, ya:yo bulu, kangkanpé ngolum sémpé, a:m gad kolo ni:tomém mobi takai, aipé borík sutakai bulu, এনেকুৱা মৰম দিছিলে, mane, mé:pa dungku silok longéso. Odokké raga ma ngokké ukum dope sop, mane ngokké ukum lokké sop, mane 1 kilometer koin kama, émdaggom mane silo 1 ne 2 bosor pasot sopé gílen dungku sé pothar sopé, kintu silo mé:pa dungku sé karon sé pothar sé holo ngolu football ém kheli dagai, cricket ém kheli dagai holo. Odokké né ngolu bogori toli yak dungai. Sore bogori dém to kangkei to kuma pong. Odokké holo mamo bunai. Bai bí a:mém gadla dung. Odokké supak aru nolu kolopé bojerungko a:m gadné dutu bulung akkum tongkai ni odokké sé:ko sé:ko do:lu lé a:mém gaddu boji. Lubilang odokké ngolukin, a:mém gadma rase, baiyé bulukké mamo bulukké émpak, gadla dung odokké ngolukké a:m gadbo péné kama. So sé:kai jodi free du:mílo mímbír kéríde. Ngoluk okum sop gígela a:mko gadbolang odokké ngok yama bilang a:m gadbo gela. Odokké mabu atér gadpai, odokké bírméné dé kon school gídung bíyé gadbo lama karon ajjo:ng olung. So ngok bírméné dém nolum silo lop tongkané mara bumsing ngolu next video do tongkanpé try yé bírméné lenpa ani suda kaipé ma ulu. So bulum ngo tongkanyé nolu ka:la du:lang. Odok aro:pé mé:pa kang nu silo. Sodiya do:lu tem sémpin lamté do cycle dugge dugge gígela ngo. Buluk do:lu tok mímbír ami ém, miné míjíngém ríksu gela ni:tomko moman mida. So ajjo:ko silo. A:m gadnam video ngém tubiyé, odokké jodi paru ngolukké do:lu saipé. Ni:tom mojo monamné, né:ng ko dung mane, baiyé ko. Bíyé, bumsi ni:tom momo ko try. Kamang aso dé ebar ngolukké, bai bulukké mane, amsa emang émdak so ngolukké aipé airu ngolukké sin gaddo don dulum koksu émdungge bora, odokké bulukké bai bulukké yampo 20-30 tangko pé a:m gadbo kapé gíyé, a:m dé kangkan lungge a:m dé. So odokké sa a:m gadné bo ka:to, odokké bai bím ngo extra pé nolum সিনাকি দিবৰ প্ৰয়োজনে নাই, bai bím appíngé kangkinné du:pé. Agot do bí ni:tom moge mogela ngoluk daram patak, dara bí gom dumdumém manjo daga tu. Ei bai. Ajjo:ko no asin doying ajjo:ko kíbi potoka regam. তো গাইজ, ভিডিঅ'টোত আগবঢ়াৰ আগতে আপোনালোকক এটা গেমৰ বিষয়ে ক'ম। গেমটোৰ নাম হৈছে ৰামি 334। আপোনালোকে ইয়াত প্ৰথমতে মোবাইলত আহি আপোনালোকে ভেৰিফিকেশ্যন কৰি ল'ব লাগিব। ভেৰিফিকেশ্যন কৰাৰ পিছত আপোনালোকে এটা ফ্ৰী স্পিন পাব। ফ্ৰী স্পিন পোৱাৰ লগে লগে সেইটো স্পিন কৰিলে আপুনি তাত কিছুমান বেলেঞ্চ পাব, ৱালেট বেলেঞ্চ পাব আৰু ইয়াত ঢেৰ গেম আছে, ঢেৰ গেম খেলিব পাৰিব। অতি কম সময়তে বহুত টকা উপাৰ্জন কৰিব পাৰিব। তাত আপোনালোকে বিভিন্ন কইনছো দেখিবলৈ পাব আৰু মোৰ ৱালেট বেলেঞ্চটো চেক কৰি ল'ব। ৱালেট বেলেঞ্চটো আছে 14,675.05 ৰুপিজ। আৰু এতিয়া মই আপোনালোকক এটা গেম খেলি দেখাই দিম। গেমটো হৈছে ড্ৰেগন ভাৰ্চেছ টাইগাৰ। ইয়াত বহুতো গেম আছে, আপোনালোকে তাৰ ভিতৰত যিকোনো খেলিব পাৰে। মই ড্ৰেগন ভাৰ্চেছ টাইগাৰটো খেলি দেখাই দিছোঁ। ল'ডিং ৰ'ব, অকণমান ৱেইট কৰিব। এতিয়া আহি গ'ল। আপোনালোকে ইয়াত দুটা গেম থাকিব, এটা ড্ৰেগন, এটা টাইগাৰ। আপুনি যিকোনো এটা ছিলেক্ট কৰি তাত মানিটো লগাব পাৰে, মানে পইচাটো লগাব পাৰে। এতিয়া মই ছিলেক্ট কৰিছোঁ টাইগাৰটো। টাইগাৰত অলৰেডি মই এতিয়া বেট কৰি দিছোঁ আৰু অলপ সময় ৰ'ব লাগিব কাৰ্ড দুটা অহাৰ কাৰণে, মানে যিটো কাৰ্ডটো আহিবৰ কাৰণে অকণমান সময় ৰ'ব লাগিব। ষ্টপ বেটিং হৈ গ'ল, এতিয়া আহিব। এতিয়া মই জিকিছোঁ, এয়া আপোনালোকে দেখিবলৈ পাইছে মোৰ আৰ্নিং হৈ গৈছে বৰ্তমান। গতিকে ডেছক্ৰিপশ্যনত লিংক আছে, কমেণ্ট পিনত লিংক আছে, ডাউনলোড কৰক আৰু খেলক। আৰু এই গেমটো যাতে আপোনালোকে নিজৰ ৰিস্কত খেলে হা, মই জাষ্ট প্ৰমোশ্যনটো কৰি দিছোঁ, কিন্তু আপোনালোকে নিজৰ ৰিস্কত খেলিব। Cycle Rider vlog sopé, mane ratipuwa ratipuwa pé dhonnobad disu. Odok, ngo agot do ni:tom ludagai émna ngai kapé ébon supak lukinto kumabo. Okum dok mane dekko homoy sanga. Bulu agot do iyom pé. Abe modagai mane ngoluk moi bulu bulu na abe. Odokké abe mona mona nge ngolukké daram pata kam nasin ngo kindang na, ei bai. Odokké, ba dada bí gom karon ngoluk aipé dumdum manjo daga tu, dumdum manjoné bai bí kalík sugel. Agot ké dine bo tu ei sé:ko dumdum mankin dang, sé:ko makso so:kin dang, reme dubol gedaga ko. Hoi na? Pa kintu rokom ta asipé. Rokom, rokom pa kapé yé nai. Rokom ta asipé. Ni:tom mai ngo mitpan suto ko bo pa midang bhaitiya. Hoi, holeu ba ke mé:len sunam ko lubi té daga ma. 2-3 mina ranga ko. Sak bai bí ni:tomém mobi bo daga ma. Ngo ni:tomém annyi:ko mobiyé bo na. Situ pa mitpa nai suto ko bom da ko mobiyé bo. Oiya je sadana, oiya. Kumdu nai aina, luna nom nai puna nom. Bai, apa pilih to kan?Nai kumdu nai aina, luna nom nai puna nom. Odok le dili kum.Ilope.Aina, nitom tan rega mawa.Ari gelam ginto zipin mazi binoi pei pakana. Mânamo yaina nowongem namatonem ami keipakana.He, he, ya, Ngolukké mane hukan, kapin hukan dung ngo bulu, ngolukké mane tani: dé ajjo:ko komla dung, komla du:la mane yapa pilík né koin kamaru. Odokké remu pé mane hukan pé yara gam dagai. So dikonu, belege phurti mo, agire phurti mosu né bai. Aipé tatpo ta dandak bai masin asé líkdung, odokké aru aniyam ko lubi té nang mane kumpa du:na mane. Oh iya, yapin kampor. Kamo mane, apin keno de kamo daga. Apin kampor de kamo mange. Apin keno de kamo daga. Kono kampor de kamo mane. Kono gaya de kamo daga. De woi kerela bala do dagom konam yok toma. De woi menama ami kelgü dagom noke aya de mitpan katoma. Mane, gan dém tatné mé:pa dung bai bí agot ké doi ganyam ko mé:pa dung ko sage. Ei bai. Odokké aidak aru akoko mobi gela last dém. Aye bapa bhaitiya. Ektang ko, ektang ko. Mane, tanmure tatlí dak aro:pé, purona singer tu mane, gan kíríde rok ka:dak mane, rok ka:la mane tatla tatlí dak mane, kapin rok né gan én kangki tu gan dém. Apin kampo dé kamo mang, apin kono dé kamo dag émnam dé mume boi. Song.Oh ya, sana Yesu. Ana dama, sarna ya sar, sar bom kana, sarna ya sar, sar bom kana, ngokke menama, kowe nganom, kapin ne tani ya, yat bom kana, sar bobi ya, loli ya we. Oko ya dina sarbom kana. Kampon gonggi ya loli ya we. Kapina sinam ngom dobom kana. Hey, hey, ya, Aye, bai bí sin bisa ngo a:m gadnam mé:pak bigela bí ni:tom mobi dung odok légang ngok takam rékam bím ayang ko bilang, mane ngok viewers rékam akibar ko bilang. Bai, last so kaiko lubi té bo mane, last so. Aye. Cycle Rider YouTube channel sopé, appíngé like ko, comment ko, ngokké ni:tom dé aimanggom raijé, appíngé share bilangka, like, comment ko bibilangka. Sa, Mising réngam, iroi. Iroi.